Massed Pipes and Drums! By the centre! Quick march!